شرفمند بنوکا ہروکاک، نن اینو بسنن ونگو نا ایریا ٹی۔ دا کنے لگک دا علاقہ ئے سائیں نا جھل پارہ۔ مزید دا علاقہ نا بندغاک جعفر بھائی، غلام رسول، علی بخش اور رحمت اللہ نن تو اوارو۔ اور اوفتا بزگل بھی پدٹی ءِ، ماشاءاللہ بھاز بہترین علاقہ سے۔ نن بسن بھاز خوش مسن۔ اور جوگ ئسے نا کیرغ آٹون، داڑے تقریباً خل ئنا مخلوق کمرہ تفینے۔ اور دا کہ ارے ہندا ہرا کہ دافتا ثقافت کلچر ئے رہینگنگ نا، دا ہمے ہزار آ سدا سال آتان بننگ ٹی ءُ۔ اور داڑے آثار بھی ارے، اوفتا ہرفون اخس دمب ارے، دا گزرگاہ اس مسنے، دیر بھی ارے۔ تو ظفر بھائی، نن استے آن داڑے بسونن، انت محسوس کننگ ٹی اس نی؟ بس ماشاءاللہ، موسم صحیح ہے، جوان ہے۔ ہو نا؟ جی ہاں۔ دا داسہ کنے لگنگ نومبر نا اینو 26 تاریخ ہے اور موسم واقعی زبردست ہے اور مزہ تننگ ٹی ننے اور نیچرل لائف ہے داڑے، قدرتی ماحول ہے اور سخت ننے دوست بریک، ہر کنڈا ہورک دیر ہے، ولا بزگل جانوراک اور سادہ زندگی، ہراڑے سادہ زندگی مریک بندغ قدرتی دا گڑاک دوست بریرہ۔ جی ہاں۔ اور صحت آ جوان اثر اس تمک۔ بے شک۔ داسہ نی ہندا ماحول نا مطابق اسہ ننے خلقی و شعر اس بزگل آتا بارٹ بنف تو مزہ اس مرو۔ صحیح، ہاں، انشاءاللہ۔ جی، بسم اللہ کتہ۔ لیکو خلینا، ہائے لیکو خلینا، مش تا لگینا، ہائے میل تے مڑینا۔ لیکو خلینا، ہائے لیکو خلینا، مش تا لگینا، تینا میل تے مڑینا۔ مش تا جیا، مش تا زیا وا پاوہ موسم بہارے، اوڑے خنوسک پاوہ مونا گدانے۔ مش تا زیا عجب و موسم بہارے، اوڑے خنوسک کئے مونا گدانے۔ لیکو خلینا، ہائے لیکو خلینا، میل تے مڑینا، ہائے مش تا لگینا۔ واہ واہ، واہ واہ۔ مش تا کزیا پاوہ جھمر تفینے، کھوری آ تینا پاوہ میل تے ہفینے۔ مش تا کزیا پاوہ جھمر تفینے، کھوری آ تینا پاوہ میل تے درینے۔ لیکو خلینا، ہائے لیکو خلینا، مش تا لگینا، تینا میل تے مڑینا۔ زبردست۔ مش تیٹی ہڑدے پاوہ ہچا قطارو، رخت آتے ہورک اخس خرن بہارو۔ جھل تے او مش تیٹ پاوہ ہچا قطارو، رخت آتے ہورک اخس زیبا بہارو۔ لیکو خلینا، ہائے لیکو خلینا، میل تے مڑینا، تینا مش تا لگینا۔ لیکو خلینا، ہائے لیکو خلینا، مش تا لگینا، تینا میل تے مڑینا۔ مش تا لگینا، تینا میل تے مڑینا۔ زبردست ظفر جان، زبردست۔ جعفر، امر شعر ءِ بنگس، مزہ بس نے چاوہ۔ ماشاءاللہ، ٹائٹو شاعر ئس۔ او دا ننا ظفر جان بھاز جوانو شاعر ئسے۔ بہترین۔ تقریباً 900، 1000 ئس گانا خلکنے۔ ماشاءاللہ، ہاؤ۔ ماشاءاللہ۔ تو اینو ایسن تہ پانہ کان اسہ مشو جنگل آتیٹ، ہموڑے شعر ئے خل تو مزہ کیک گڑا، ہاں؟ ہاں، ایڑے شعر خلے۔ ہاؤ۔ دا ہرا علاقہ ئے جعفر بھیا؟ دا جھل مگسی اے۔ نہ، دا جھل مگسی ٹی بسونن۔ ہاؤ۔ تو دا ہرا توسونن دا ہرا علاقہ ئے؟ دا سائیں نا جھل۔ سائیں نا جھل، ہو؟ جی ہو، ونگو، اچھا، سائیں نا داڑے جھل۔ بنگنن سائیں نا جھل بھاز تاریخی جھل ئسے۔ جی ہو۔ بھاز گزرگاہ اس مالو مسنے، داکا تاریخی آ بندغاک ہنانو بسنو۔ او داڑے دمب بھی گڑاس بنگنن ارے؟ دمب ارے سر، بھاز ءِ، ہو۔ اچھا، اسہ کہ دمب ہراڑے ارے، اوڑے ہندا لگیک کہ اوڑے مست ئنا بندغاک رہینگانو تاریخی آ۔ اور دا جوانو جاگہ اس مسنے، اوفتا ہر سہولت آک داڑے برابر مسنو۔ اصل دیر ءِ نا بھلا گڑا۔ ہراڑے دیر مس، سہولت ارے، دیر اوڑے دیر مس، اوڑے تو فصل بھی مننگ کیک، مال تیک دیر مننگ کیک، جنداک تا دیر کنیرہ، تو گڑا ہموڑے مست ئنا بندغاک رہینگانو ہراڑے دیر مسنے۔ جی جی، ہاؤ، بالکل۔ تو داڑے اٹ دمبو؟ داڑے تقریباً آٹھ، سات، نو ہندن مرو مختلف ءِ۔ اچھا، ہرا ہرا ایریا تیٹی ہندا دمباک، ہمو جاگہ تا پن تے پار کنے؟ جاگہ تا دا ماندا ارے۔ ماندا۔ ہاؤ، ایلو تلکڑا ارے۔ تلکڑا، ہاں۔ ایلو بڑزا آتلی ارے۔ آتلی، ہو۔ ہاؤ۔ دا بھاز ہو، یعنی دا بھاز ہراڑے کہ ہندا دیر وہیک دا دمباک اریر۔ اچھا، دا دمباتے دا مخلوق خودک خودپک؟ مالو خودارہ، داسہ خودپسہ۔ تو داسہ خود، بایدے خودپس تا، انتئے کہ دا ننا آثار قدیمہ آکو اور دافتا حفاظت ننا زیہا لازمی ہے۔ اچھا، ہرا ختانو تا انت انت خنانو یا تا؟ او، مٹکہ، خوار، ہنو، چنکو چنکو گڑا۔ مٹکہ، ہو؟ پین دہن بوتو موتو، بت مت؟ ہاں، اونو خنتنو خاص۔ اچھا، دا مٹکہ دا گڑاس نقش و نگار مسنے؟ ہاں، مسنے، ہاں۔ انت انت نا نقش و نگار فوٹو؟ ہمو ہلی نا، ہمو بانز ئنا، ہمو چکا تا مسنے۔ صحیح، ٹھیک، ٹھیک۔ گڑا ولا امر کیرہ، سودا کیرہ، تخرہ تا اراتے ٹی شوق ءِ؟ ہاں، گڑاس سودا کیرہ، گڑاس تخرہ شوق ءِ۔ ہو نا؟ ٹھیک ءِ۔ تو دا سائیں نا جھل بھاز تاریخی جھل ئسے، دانا زی پروگرام اس کننگ ٹی اٹ۔ ہندا خاطر اینو پان چکر اس خلین ہرن سائیں نا جھل ءِ، باقی لوکیشن ءِ تہ خنان۔ دا ولدا مونی سندھ ءِ ملفک، مونی دہن کائک۔ اچھا۔ دا ولدا دا مونی آ مش ءِ؟ دادے پارہ ڈارون ڈبر، ہیمون ولدا لاکا پیر۔ لاکا پیر، اچھا، دا ہرا سلسلہ ءِ، کیرتر، کوہِ کیرتر ءِ؟ کیرتر نا لٹ ءِ، ہو۔ دا کوہِ کیرتر ہرانگ کائک؟ دا کائک بڑزا ءِ گاج کولاچی ہمے۔ ہو نا؟ جان امر اس ادا؟ خیر صاحب، نی جوڑ اس؟ ٹھیک ٹھاک، جوڑ اس۔ ہرا زبان ءِ ہیت کیسہ؟ ہیت کینہ مری کاری ٹی، براہوئی کی بھی۔ مری کاری براہوئی کی بریک نے؟ اچھا، نما ہرا مری بلوچی اور مکران والا بلوچی ٹی بھلو فرق اس ارے چاہو؟ جی، بھلو فرق۔ صحیح، نی مکرانی بلوچی بھی سمجھس یا؟ گزارہ کینہ۔ ہو نا؟ ٹھیک۔ دا ہرا مش ءِ خنسہ، دا ہرا مش ءِ، کوہِ کیرتر ءِ؟ دا کیرتر نا مش۔ دا ہراکا شروع مریک؟ دائے سنٹ آن شروع مریک نا۔ سنٹ آن، ہو۔ گڑا ہندا مش ءِ کیرتر والا کراچی آ کائک ڈائریکٹ۔ کراچی آ؟ جی ہو۔ بھاز بھلو سلسلہ سے دا کوہِ کیرتر۔ بھاز مشہور مش اسے۔ مشہور مش اسے۔ پین انت داٹی شکار مکار جنگ، ساہدار مادار؟ شکار بھی داٹی ارے شکر۔ انت انت ارے شکار؟ شکار داٹی خزم ارے، سیسو ارے، تتر ارے۔ ہاؤ، ہاؤ، ہاؤ۔ بھاز ارے۔ مطلب مختلف جانور ارے تا۔ جی ہاں۔ اچھا، بنگنوٹ دا خرماس دس بریک داڑے مال تے کنیک۔ خرماس بھی ارے، ہاؤ۔ دا ہراڑے ظاہر جانور مسک جنگلی ءُ تو اوڑے خرما بھی مریک، چونکہ خرما نا خوراک سو ءِ۔ رہینگک، مال تینا کنیک۔ تو دا بنگنوٹ دا مال تین مازی ارا دے ٹی منٹ اس کنگنے خرما۔ ولدا خرما ہندن ساہدار اسے، اسہ حملہ کرے کھرا تو اسٹ اس کنیک لیکن پنچ ءِ پرغک۔ اسٹ اس کنیک، 10 پرغک، پنچ بھی پرغک۔ دا اوفتے ہندن کنپک؟ ہاں، کنپک۔ ہاں۔ بیرہ ساہ تے کشک، نسخان بھاز تیک۔ نقصان تیک، ہاں؟ جی ہاں۔ بس، نم گڑا امر بچفرے تینا مال تے اودا؟ بس نن دو وڑ مال تے تینا خوافینہ، مجبوری آ۔ ہو نا؟ جی ہاں۔ دا اکثر دے اٹ حملہ کیک جانور آتا یا نن اٹ؟ بھازی آ تو نن اٹ بریک، دے اٹ بھی بریک۔ ہرا ٹائم موقع ملا تا؟ ہرا ٹائم موقع تو نم رہی آ تا مفیرے یا نم؟ نن مرے نا تو مال سر ہلک، ولدا دا جھپ کیک مال نا رہی آ نا۔ ہو۔ ہو۔ دوزی کان پھر۔ بندغ حملہ کپک؟ جی ہاں۔ صحیح، ٹھیک، ٹھیک۔